समदिरक जय सेवा। नेंडु इद अड्डेसार नाटे इद अन्नदान कार्यक्रममना सभा अध्यक्ष, इद नाटनूर पटेल साहब, महाजन, देवरी, आने नाटनूर दादलीर बाईकोन अनि इद सभादगा वातरोर मावरु दीक्षा अधिपति भगवंतराव साबुन अनि हाने वकील साबुन, तुडुम देब्बा प्रधान कार्यदर्शी बापराव साबुन अनि ना संगा काम तुंगे मावर जगजीवन सारदुन अनि समदिरकुने परोल परोल जेच्चे समदिरकुने जय सेवा। नेंडु दीक्षा वाटवाल बतल अवसरम मत्ता इत्तेके नेंडु मावा जाति इग तेरसुदिरा माकंजेर बोरे महाराज नगा माला वाटंतेर। अग तेरसुदिरा माकंजेर बोरे क्रिश्चियंस नेके संजर मनतेर। बोरे पुलज्जी बाबनके संजर मनते। बेके बेके सत्यनाश आसर मनता मावा जाति इंजरेने 2000 सालदगा मीरे मासी समदिरे मावुर डगु मेदवुर विडित मायनलिरु राजलीर पंडित मीरे मासी 2000 सालदगा जमगावतगा मीटिंग कीसी, सेले बती मा जाति हीन उंडे कोन्नी वायवली पीढ़ीनगा मोत्तम जाति सोंजी सोंजी हिकाके सोंजी सोंजी माररु। नेंड मरटु जातिदगा बदरकम नगा वेहकट, बदरकमने वेहकट इत्तेके, सेले बती समदिरे उरा उरा जातिना पेनकुन फरो समदिरे दीक्षा टेंडंतेर। ते मराट गिरे माक तोल्ले गिरे जातितल टेंडता पेनक समदिन गटलु डगुक पेनक महगा मनता, मा खानदानीतल वाता। ते आ पेनकुन फरो मराट गिरे दीक्षा टेंडसी नार नाटे समदिरकुने मराट चेतक कियाना इंजिकुनु अद उद्देश्यमने 2000 सालदगे दीक्षा टेंडवाल आता। ते अस्कडालते इंके वेरी बोरो इत्ते दीक्षा पीतेर उरकु समदिरकुने पावन आसेर मनता। नेंड वेर राजेश परेशानतगा मत्तोर, आड़सेर वातोर आईटीडीए, नन इच्चोर साड़ा करीतोन, नन नौकरी सेले इंजे। ते ओन गिरे हीन भक्ति पिया नीवा काम आयार इत्तेके ओर एंटा भक्ति पीसी ओर गिर पावन आसी नेंडु ओर कमिश्नर मैडम, ट्राइबलता कमिश्नर मैडम मनंता। कमिश्नर मैडम नगा इंके डायरेक्ट बोने अपॉइंटमेंट सेलवेके डायरेक्ट सोंजी तान उच्चिकुनु वड़कवाल स्थायीतगा वोता जंगुबाई इंजर नन ई संदर्भम नगा वेहंतोन। अनि नेंड बापराव, सोयम बापरावन गिरे नेंड अद स्थायीतगा वोता इंजर नन ई संदर्भम नगा वेहचे मनतोन। बारी इत्तेके नेंड मराट समदे जातिनल डगुर जाति। नेंड मराट बतल इत्तेके अद नेंड 12 आमोस 12 पुनक माक मनता। नेंड मोत्तम इदु प्रकृतिदगा बव बव इत्ते पेनक मनता। आ पेनकना पूजा कीवाल मावा जाति आंदु। नेंड वात आमोसुन आई वात पुनकुन आई मराट पूजा कीवाल रांदट। काबट्टी नेंड इच्चोर जाति, इच्चोर डगुर जाति नेंड बेके बेके सोंजी बोरे हनुमान दीक्षांग आई, बोरे अय्यप्पा आई, बोरे बव बवै साई दीक्षांग आई, बेके सोत्तेके मावा जाति नाड़िता खतम आतेके इतल पुट्टो। नेंडे काचरगाड़ सोंजी सूड़ाट, मध्य प्रदेश सोंजी सूड़ाटु, उरकुन भाषा वायो, उरकुन डोल पाया वायो, उरकुन मरमिंग तुंगा वायो, उरकुन वेल्ले भूले मातेर, धर्म मावा धर्मतुन वेल्ले भूले मातेर। नेंड खाली इद आदिलाबाद जिल्लादगने ओरिजिनल ताकसेर मनता। ते आदिलाबाद नागिर सूड़ाटु निमेटु, इवु गुड़ीहतनूरतल हक्के पूर इच्चोकनले अवु गेरां केसी वैलकुन मा पेकिना गेरां वेसना केरसिकुन गुसड़क आसे मनते। नेंड आतल परिस्थिति वासेर मनता। अदेन साटी नेंड मराट इदु मा संस्कृतितुन बचि केना। बारी इत्तेके नेंड प्रकृति मराट पूजा कीवेके इद प्रकृतिदगा बोरे पूजा कीयु। नेंड बसके इत्ते ओरकुन दुख लागंता असके पूजा कींतेर, बती मराट मोदलेन बदगिर पूजा मोदलेन फलाना इदु इदु टाइम लागंतेनेक मराट मोदले पूजा कींतटु। नेंड पिर वांतर इत्तेके पेन्ने दोहचिकुन, पेन्नेतो राजाल काबट्टी पिरतो राजाल पेन्ने इंजिकुनु तान पेन्नेतुन दोहची रोहक रोहक बेहकी एर दोहची बोट मिटिसिसी तान पुंगर वाड़सेरु स्वागतम कींतट। हाने समदी बदगिर अमावास्यमुन आई, बदगिर वेदनगिरा मराट मोदल पूजा कीसिने, नवंग आई बदगिर मोदल पूजा कीसिने अदेनु कीवाल मावा जाति आंदु। इच्चोर डगुर संस्कृति मराट भूले मातेके, बारी इत्तेके तोल्लेने सीरी संभु महादेवलु इद माकुनु बद जातितुन बतल कियाना, बद जाति बततुन कियाना इत्तेके आवस पुनकुन पूजा कीवाल मावा वंतुन वाता, मावा जातिता वंतुन वाता। नेंड अव मरुंगतेके उंडे वेल्ले सत्यनाश अंता, अटुंडे बरकत मनो। बच्चोरे एजुकेट आइर, बच्चोरे साड़ांग केरिगिर, बच्चोरे लीडर गिर आइर। ओर खाली सीयू सालकने बोर लीडर आतेगिर सीयू सालकनोर, मल्ला परेशानी मनंतोर। इंक मराट सूड़सेरेन मनतटु, आतल परिस्थिति मनंता काबट्टी नेंड इदु दीक्षा टेंडवाल आता। ते नेंड इद दीक्षा मिनिमम 20 सालक आसेर मनता। 20 सालकनल नेंड दीक्षादगा बोर बोर इत्ते इद दीक्षा एच्चे मनते उरकुन फुल पावन आसिकुनु नेंड जय जयकार आसेरेन मनता। नेंड मोटु जमगावदगा गिरे लास्ट दिनमुन मोटु इरांतमु। ते नेंड भक्ति कीवाल बारी इत्तेके तोल्ले गिरे बिगर भक्ति कीवाकने बोरे वायमकी। नेंड कंससूर राजाल सूड़सी मनकेड वोन कत्ता। नेंड कंससूर राजाल गिरे ओरु सीरी संभु महादेवन पोरो नौखंड दीपुन रोपो सोंजी 6 महीना तप उच्चिकुन वोन गटलु इदु पृथ्वीदगा नाक डगुर बोरे मनवे इंजिकुन वोन गटल वरम तलकसी मत्तोर सीरी संभु महादेवन गटल। अच्छा, हाने बस्केट गिरे, नेंडु भक्ति, नेंडु चंद्रशेखर मुख्यमंत्री, नेंडु ओर गिरे रिले दीक्षा, निराहार दीक्षा कीतोर तेलंगाणत लासी। हाने मावा समाजु लासीने दीक्षा, मा समाजु मात्रम भयपजरसी मंता नेंडु। दूसरो जातितगा मावा इजा सिले, वीर कोयतुर, ईतुर, आतुर इंतेर। सेलेते मरट सूर्यवंशी राजगोंड आंदिर इंजे, इंके गिर कोन्नी लोकुर इंजे मंतेर, वीर राजल रांदिर देशनोर इंजेर, इंके कोन्नी लोकुर इंजे मंतेर बत्ती, इंके वासे मंता कि, अरे वीर कोयतुर, ईतुर, आतुर इंजेर नेंडु, माकुन गवर्नमेंट गिरे बगा वोसी इर्तंग इत्तेके दलित जाति, नेंडु दलिंदर जाति तप्पने मा फरोल इर्तेर। अच्छा, आतल परिस्थिति वासिर मंता। मरट चोक्कोटना गूनम केरसना, चोक्कोटना बुद्धिं केरसना, चोक्कोट मनले करियना। नेंड मायनल सीता येवो, पेन सीता मारो इंजेर नंगन पाटलाल वेहतोर। अदेन लासी मरट तलकना, तलकतेके, मरट बद विचार तलकतेके माक पेन सींता, बहन मंजी तलकतेके पेन सींता। नेंडु जंगुबायना नेकिते बहन मत्तेके माकुन अदु, माकु सींता इंजेकुने, अदेन गमनिंची, नेंडु कुमरम भीम मत्तो, नेंडु ओर गिरे जंगुबायना पूजा कीतो। नेंडु कलेक्टर तुकाराम साहब, ओर गिरे जंगुबायना नेक कीतो, अचोर कलेक्टर मंजी गिर लक्षाट पेटनाल पूस महीना ताकसेर अगा सोड़िंदुर। नेंडु मरट इता सभा दसवा संजिने, मा वेवु, नेकी नेमकु बूड़े मासेर वाता। नेंडु पेरसा पेन आई, नेंडु मावा जातिदगा पेरसा पेन मंता, बद्दे जातिदगा पेरसा पेन इनवाल सिल्ले। अदेन साटी मरट पेरसा पेनदु खानदानीतुर मायनल रांदटु, नेंडु बवे दूसरा जातिनगा पेरसा पेन इनवाल सिल्ले। ते आतल डगुर जाति मावा आंदु, बती वेहनेन मंता, बदी तोहनेन सिलवकने नेंडु, महगा लिपि सिलवा सुंजुकुनु मावा ग्रंथाल तैयार आयमकी, मावा पुराणाल तैयार आयमकी, मावा बताय आयमकी। नेंडु खाली बाइकना पाटानगा मंतंग ते, बाइकुन गिरे नेंडु खराब कियान लासी अदु बतकम्मा इनवाल पीसी वातेर, नेंडु चीरेन सीसीकुन। नेंडु मावा आकड़ितोन आकड़ा सादी कीसी 4 महीना येंदवाल मावा धर्म आंदु, తె దివడి యవనల్ యేందవల్ ధర్మాందు బతి, అదెన్ గగిరె ఉంది నడుమ్ పీసి వాతెర్. నేడు డీజే లావ కీసి యేంతెకె మావ చరిత్ర సొడియంత. బాయిక్నా పాటన్గ చరిత్ర మంత, అదెన్ కంపల్సరీ మరటు ఆతంగ్ ఉప్పుస్వకనె, మరటు కంపల్సరీ మావ బదొయితె సంస్కృతి మంత, అదెన్ మావ పడన పాట వార్సరేనె మరటు కీతెకనె మాకు మంత తప్ప, దుస్రొ బతయ్ సిలె. నేడు మర్మిన్ గగిరె పూన పూన పాట జోడి కీసెర్ మంత బాయి, అవ్ గిరె మరంగన. జో మొదదల్ బవ్ పాట మత్త, అవె వెహన. కయ్ నహ్క్ న సొత్తెకె ఇంకె బగన్ కేంజ్వల్ ఆసెర్ మంత, పాటంగ్ గిరె సొడిసె మంత. నిమ్మ అవుర్ నేడు డెంస యేంద్లె సొత్తె గిరె దుస్రొయి వాత. మరట్ మొదల్ యేందడ్ బహన్, మరట్ బవ్ పాట వారందడ్, అవ్ సొడిత. ఇంకె జడ్తిరా ఇన్వల్ వాత. ఇన్ మొత్తం చేంజెస్ వాసెర్ మంత, మొత్తం ఖరాబ్ ఆసెర్ మంత కాబట్టి, ఇద్ దీక్ష టెండ్వల్ ఆత. ఇవి నాకు సీత అవకాశమును నన్ను మార్చికును ఇదు మావ నాట్నోర్కును చొకొడ్ మందన ఇంజుకును జంగుబాయిన్ కాల్ కెర్సరె నన్ను నాకు సెలవు యేతంతొ. జై జంగు, జై లింగు, జై పెర్స. వెర్తలీర్ పటేల్ సాబ్, ఆనె మా గణ సంస్థ అధ్యక్షుడు వకీల్ సాబును, మల్ల తుడుం దెబ్బ బాపురావు సాబును, నార్నాట్నల్ వాతెర్ ఊరు జంగో లింగో దీక్షదార్కును, ఆనె బాయి దాదలీర్కును జై సేవ. మావ ఇంకె పెద్దల్కు వెహ్తెరు, మావ జాతి వెల్లె ఇదాసెర్ మంత ఇంజెర్. కరలె మావ జాతి దుసరా జాతితకె గిరె సొంజెర్ మంత. బతలితెకె అక్కె చిక్రవేని గూడ, చిక్రవేని గూడ ఇంజెర్ మంత. అగ మావ జాతితురు క్రిశ్చియన్ తకె సొత్తెర్, క్రిశ్చియన్ తకె వెల్లిటరె సొడితెర్. ఆను వెల్లెన్ నహ్కు మావురు క్రిశ్చియన్ తకె సొత్తెర్, బోరె బేకెన్ సొత్తెర్. ఆన్ సొన్వకనె మావ జాతితురు, మావ జాతితంగె పేన్కన పూజ కియన. ఇంకె మహగ ఇచ్చొర్ పవిత్రమైన పేన్ మంత జంగుబాయి, బతలితెకె అదాంత. ఇంకె కరివలిర్ కాండిర్ మంతెర్, ఊర్ కాండిర్ నమొట్ చొకొట్ కరిసి మాకు బవె ఉద్యోగల్కు ఆయన, నమొట్ చొకొట్ కరియన, పాస్ ఆయన ఇంజెరు పేన్దున్ కొరంజన్ కీతెకె పేను ఖచ్చితంగ పావె మంత. బతి మరటు మావ జాతిత పేన్దున్, మావ జాతిత రోత పెర్స పేన్దున్, జంగుబాయిన్ హేతు కీసెర్ సెల్వాట్. ఉంది బతలితెకె మా అసలి పేన్ మంత, అదెన్ గిరె హేతు కీసెర్ సెల్వాట్. అసలి పేన్ బగ మంత, రోనె మంత. మా బెయ్య బాబన్ గిరె మరటు సూడ్సెర్ సెల్వాట్. తోడొ లోకు బతలితెకె బెయ్య బాబన్ పాంతటు, బెయ్య బాబన్ చొకొట్ సూడ్వటు. అదే మేన్ అసలి పేన్ ఆందు. ఊర్కున్ అగర్సె చొకొట్ సూడ్కట్, తె మాకును మున్నె తాక్సి బద్ గిర్ చొకొట్న సరి మంత. మరట్ బెయ్య బాబన్ గిరె మా జాతిదగ బోరె వరొర్ చొకొట్ సూడంతెర్, బతి తోడొ లోకుర్ చొకొట్ సూడెర్. అక్కె వరొరు అందర్ బంద్కె రాంపూర్ ఇంజెర్ నార్ మంత, ఓరు టీచరె. బతి ఓరు రోన్ సోతి కాత్ బెయ్య బాబన్ చొకొట్ సూడ్ మాడ్సన్. చల్, తోడొ ఇంజెర్ హిన్ దుర్సెర్ సొన్ మాడ్. మా టీచర్ గిరె అచొర్ హాన్ మంతెర్. తె హాన్ బస్కెన్ నిమెటు నవ యువకుల్ మంతిట్, బెయ్య బాబలిర్క్ హాన్ కియ్మట్. సక్రె తెత్తెకింకె దీక్షవాల్క్ మంతిటు, బెయ్య బాబన కాల్ కెరన. బెయ్య బాబన కాల్ కెర్తెకెన్ మీకు జంగో బాయి పాయో మంత. సెలవు సొతే పాయో మాయో. అసలి పేన్ ఊరు, తర్వాత కే జంగో బాయి. అదెన్ సాటి మా వెహవల్ బతలితెకె మా ధర్మత, మా సంస్కృతి మరుంగ్వకనె మా ధర్మత పేన్ కియన. బారితెకె యోహిని బెరే ఉంది చుడుర్స ఇద్ వెహంతోన్. వరొరు వడ్డే మత్తోర్ బెరే. ఓను ఇత్న శోభత పేడి పుడ్త కి సోనెద్ దాత్ జల్ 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 మిడ్చేర్ మంత బెరే. తే ఓరు బతలితోర్, ఏ, నావ ఇచ్చోర్ చొకొట్న పేడి, నన్ మా వడ్డిర్కున్ సియోన్. బారితే మా వడ్డిర్ కారిర్ మందంతే. నన్ చొకొట్నోర్ బోర్తే రాజన్ సీక. తే నౌకండ పుర్తియుద్గ బోర్ రాజల్ మందన్ చొకొట్నోర్? నౌకండ పుర్తియుద్గ బోరు ఇతెకి సూర్యల దిసేర్ మంత. తే సూర్యన్గ దాంతోర్ బెరే. రాజా, రాజా, నన్ నీకు పేడి సీక ఇంతోన్. బతల్ బాన్రా నాకు పేడి సీక ఇంతి? సెలే, ఇద్ నౌకండ పుర్తియుద్గ నిమే జల జల మిడ్చేర్ మంతి, అదెన్ సాటి నీక్ పేడి సీక ఇంతి. అరే నిమ్మ ఇంతి బతి నాగటల్ కి డగుర్ రాజల్ మంతో. బోర్ మంతోర్? నాకు వాసి డగ్ అడ్డం ఆతెకే నన్ దిసో. నాగటల్ డగుర్ రాజల్, డగ్ రాజల్ మంతోర్. తెకే ఓరు వడ్డే బతల్ కింతోర్, డగ్ రాజన్గ దాంతోర్. నీ ఓ డగ్ రాజన్ గిర్ హాని ఇంతోర్. ఓరు బతల్ ఇంతోర్ కి నాగటల్ కి డగుర్ రాజల్ మంతోర్. బోర్ మంతోర్? వెడి. వెడి రాజన్గ దాంతోర్ మల్ల ఓరు వడ్డే. వెడి రాజన్గ సొంజి ఓన్ ఇంతోర్ కి నావ పేడి నీకు సీక ఇంతోన్. బతల్ బాన్ సీక ఇంతి? ఇతెకి నౌకండ పుర్తియుద్గ నిమే డగు నిమ్మంతి. అదెన్ సాటి నన్ నీకు పేడి సీక ఇంతోన్. ఇతెకి ఓరు వెడి రాజల్ బతల్ ఇంతోర్, నాగటల్ కి డగుర్ రాజల్ మంతోర్ రా. బోరు? ఇచ్చోరే బండ మందర్, బతి ఆ జాగతల్ మెలియో. ఇచ్చోరే బండ గిరే జాగతల్ మెలియో. తే నాగటల్ డగుర్ బండ రాజల్ మంతోర్. తే బండ రాజన్గ మల్ల ఓరు దాంతోర్ వడ్డే. ఓరు బండ రాజన్ ఇంతోర్ కి నన్ నీకు పేడి సీక ఇంతి. బతల్, ఇద్ నౌకండ పుర్తియుద్గ నిమే డగుర్ బెరే. అదెన్ సాటి నన్ నీకు సీక ఇంతి. నిమ్ నాకు బాన్ డగుర్ ఇంతిరా, నాగటల్ కి డగుర్ రాజల్ మంతోర్. బోరు? ఒర్రో వడ్డే వాసి నాకు పాతురితే నాలుంగ్ టుకడెంగ్ కింతోర్. తే నాగటల్ డగుర్ రాజల్ వడ్డే. తే వడ్డెన్ లాస్ట్ వడ్డే బోన్ సీతోర్ పేడి? వడ్డెనె పేడి, వడ్డెనె సీతోర్. అదెన్ సాటి మావ జాతితాం పేన్ మరట్ కియన. బతే దుసరా జాతితాం పేన్ కీసి మాకు బతల్ కామ్న? అదు ఇచ్చోరే వేచనన సంది.